Asei, reyliangmei khou Ravguangc gaymei kazauzian ta thuanc ku e. Kaneimei khou Rongmei hamh e thei Kabui twna kawmei akai puina lat khou Sungin Sung Television twna ISTV khou 24 hour telecast swlou bammei khang tini thuanc ku mindauh e. Kathumh swmei khou gaychamv kawmei program khou hei lui makmei ai tani Ravguangc tuang gaychamv hei sa dinc khang rui kaganv tiilou bammei khang tini Sungin Sung tuang program manager khatni operator nunc tani thuanc ku mindauh e. Asei, gaychamv tuang episode 1 khou hei meicgaymei rui thay nchamlou khang thow thow ta Christian twna kaw cho twmei lam khou meicgaymei thay nchamh khou Christian twmei hei thow thow puni Jisu Khrista khou khatni katuang latdyn khou lwmlouna piuna lungc bammei guay tei tei Christian twna kaw e twna dilou e. Mi hei kalingmei Greekmei tuang lat khou Christian twmei hei Christianos twna ni kaw e sa e. Heikumna Greekmei tuang lat kanei twmei thu Christ hamh mak e thei Christian samei khou rana Christian twmei hei lat pat tuang e twmei kumna salou e. Christian twmei akumhna kaw katu cho twmei hei Acts chapter 11 verses 26 khou heikumna hylou e. Antioch twna kawmei phuamling akhat khou tei Jisu Khrista khou lwmloumei kaziapmei nunc twmei thu katuang disciple nunc ta tei Christian twna kaw thau khou ne samei hei nthanna kumna hylou e. Gay the, Christian twmei hei Jisu khou lwmloumei nunc ta thay the. Kummei thei Jisu hei thow cho twmei khou hei aniu guay meicgaymei thay nchamlou da khou Luke chapter 1 verses 35 khou tei heikumna hyloumei tei aniu rana pa e. Khatni mei khou tei kumna nthanna Jisu Khrista hei akumhna puanc kan tuang cho twmei lam khou tei dilou e. Liu sang Mary twna kawmei Virgin Mary tw e. Mary twna kawmei pui khou hei Ravguangc tuang baanchara rui keyna sa the. Mary, Pu Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei nang khou keylou puni the. Khatni Ravguangc tuang Nthanmei Bumaengh tuang pumtan tei ruina nang khou sungclou puni the. Kumna puanc nimei nthanmei nac tei Ravguangc Nac Mpouh kaw puni twna heikumna dilou e. Kumna kabam khat da khou Matthew chapter 1 verses 18 khatni 21 khou tei ni Jisu Khrista puanhmei lam khou nthanna kumna hylou e. Mi kiu thu Mary hamh mak e thei Joseph kanei tei hei nowpu sw khang khamlou tangmei the twna Bible rui thu dinc e. Kakhampu Joseph khou tei Ravguangc tuang baanchara ruina heikumna dilou e. Mei khou tei hyloumei tei aniu zauc nchamh khou, Poubauhmei tuang baanchara rui Joseph mang khou guang sa the. Mary rui kapumc nrit bammei tei Pu Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ngamv khou rui de. Mary rui Nac Mpouh puanc puni. Kumna nang rui kazanc Jisu twna kaw phuak nina e twna dilou the. Kalam thu kamei rui kamei nunc ta paap khou rui kalou puni twna sa e. Jisu Khrista hei kazanc Emmanuel twna ni kaw e samei hei kabangc khou tei pa key the aniu rui how e. Emmanuel twmei kaba kiu thu Ravguangc aniu ta bam nduanglou bam e sa tuang e. Heina mak Jisu Khrista zanc hei Hebrewmei lat khou Messiah twna ni kaw e. Mi tuang kaba kiu thu English khou sa pui thei anointed one twna sa e. Bumaengh Nthanmei Nac hamh mak e thei Bumaengh Nthanmei rui thau luploumei e twna kaba tei kumna dilou e. Heikumna Jisu Khrista rui kandih mbaanv khou lungc bammei ganv khou tei Jisu Khrista ruina kaziapmei nunc khou than kamei tuang lat tei Matthew chapter 16 verses 15, 16 ganv tei pai ta aniu ra ariu puni. Jisu Khrista rui katuang kaziap guay khou than khwan e. Nangniw rui thu ata thow thow e twna sa tu cho twmei ganv khou tei, khou tei Peter rui daw the. Nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Khrista e twna kaziapmei Peter rui kumna daw kamei tei kumna than hylou e. Gay the, karuh khoumei Bible latkaeng guay khou rui Jisu hei Ravguangc Nac twmei aniu rui thay the. Khatni maansei nana guay ta paap khou rui thuak patlou khang e twna ni mat dinclou the. Jisu hei Ravguangc Nac swna tabui zaeng rui kandih khou kaipuatlou tuang cho twmei tei, aniu paap thuak patlou khang rui, maan kanmei bumaengh maansei nana tuang paap hei thuak patlou lana kalou khang e twmei Bible rui kumna than hylou e. Jisu Khrista ruina kandih khou kaimei tuang lam kiu thu John chapter 3 verses 16 khou tei ni heikumna aniu zauc cham khou, mei khou tei hyloumei tei kumna sa e. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv maansei nana ta dih kamv khang nzianpui zaeng rui Kanac Mpouh khatnamei ta tiilou the. Thow puni, kakhou lwmloumei guay thei dat mak nga ringcsuangmei laatow puni, twna hei kumna dinclou e. Gay the, aniu rui karuh khoumei tuang latbam khatni Bible tuang scripture nunc guay ruina Khrista Jisu hei paapmei ta thuak patlou khang kandih khou Ravguangc Nac swna kai the twna kumna aniu khou dinclou the. Katang khou thu, Jisu Khrista ruina paapmei guay ta thuak patlou khang twna sa bammei latbam khou hei, paap hei tabui khou rui guang tuang cho, paap hei thow rui taanc rey cho twmei tei aniu guay thay cham khang Bible khou kumna zauc da kho. Ezekiel chapter 28, verses 14 khou rui 16 khoutei aniu zaucmei ganv khou, mei khoutei tingkauh kandih khou Ravguangc tuang kaziapmei baanchara swna damcduatloumei Lucifer twna ga kawmei khat nai khwan e. Mei Lucifer twmei kaba kiu thu, guardian of seraph twna sa e. Baanchara nunc guay tuang kapy, nkauh liangmei, ningting liangmei, kalun gay liangmei swna Ravguangc ruina damclou the. Ravguangc tuang kandih, Ravguangc tuang zingbut khou tei kamei kaning suina, kumna ruan kei ruan gangna baanchara guay tuang kakaipouc swna kumna lungc bam khwan e twmei Bible khou kumna hi e. Kummei tiki, mei tuang Lucifer twna kawmei tei ruina, kamei hei Ravguangc rui kata damclou tuang e twmei kamei amuh the. Kamei baanchara nunc guay tuang kapy kaga swna bampui zaeng rui kamei ni Ravguangc kumcna dai ni the. Ravguangc kumcna kakaipouc sw ni the. Ravguangc tuang position tei kamei ni kahaw the. Kamei hei, heikum gangmei ganv khou kalungning khou kamei Ravguangc ta nkhiak nimei tuang, Ravguangc ta kamei challenge sw nimei tuang swn tei ning patpui zaeng rui kamei hei paap sw the twmei hei Bible ta thanna dinclou e. Kamei rui Ravguangc ta nkhiak thaupui zaeng khou ruina, tingkauh kandih khou ruina, Lucifer tei hei kandih mbaanv khou nthau kailou the twmei hei Ezekiel chapter 28, verses 14 khou ruina pa kaimei ganv aniu ariu puni. Kumta lana Revelation chapter 12, verse 7 khou tei aniu zauc kho. Mei khou tei Lucifer twmei ruina tabui sw cho tingkauh kandih khou twmei tei than hylou e. Lucifer ruina kathei lay liangmei, kathei lay zuanmei, kalat piumei tuang baanchara nunc guay tei le twna, tingkauh kandih khou Ravguangc tuang baanchara Michael twna kawmei khatni Ravguangc tuang baanchara nunc guay tei le tingkauh kandih khou rih sw the twmei kumna mei tuang Bible bam khou tei dinclou e. Rih swmei ganv khou tei Lucifer hei rih ngam mak khe. Ravguangc tuang baanchara Michael khatni kaniw kuang rui rih ngamlou the. Heikumna kamei hei tingkauh kandih khou bam ngam mak nga, kandih mbaanv khou kamei ta nthau keylou the twmei hei kumna Bible khou than ni e. Heikumna Isaiah chapter 14 verses 12 or 15 ganv tei zauc damei ganv khou, Lucifer hei tingkauh khou bammei ganv khou adih kamv kangam nai cho twmei lam khou tei aniu rui how e. Kamei hei nkauh liangmei baanchara swna Ravguangc lev nchamh ni thau pui zaeng khou ruina, kamei ti hei tingkauh kandih khou ruina nthau key the twna saloumei khou tei, nthau keymei bam ki tabui cho tw thei English ki thu Sheol hamei tei, nruanghmei lat khou Sheol twmei hei English tuang Sheol hei nruanghmei lat khou han pat pui ganv khou taruai ram twna sa e. Theihmei bam ta tei Sheol twna sa e twna delou e. Kumna kamei tei taruai ram tuang nthuk liangmei khun khou tei tingkauh kandih khou ruina nthau keylou kan the twmei hei mi tuang Isaiah chapter 14 khou tei pai the aniu rui how the. Kumna Revelation chapter 12 verse 12 khou tei tabui hylou da bo twmei tei zauc damei ganv khou, heikumna hylou e. Lucifer ti hei kandih mbaanv khou nthau key kanmei zaeng khou ruina, heikumhmei Ravguangc ta nkhiak bammei kalungning khou simei ning patna, heikumhmei Satan twna taw thu kamei tei thay the. Ravguangc kandih khou ruina nthau pammei ganv khou rui kamei tei Satan twmei thay the. Hamh mak ki thei dragon twna ni thay the, old serpent twna ni sa the. Hei thu aniu tuang lat khou sa e ti thu, aniu pui lat khou sa e ti thu, dragon twmei hei than ngang twna ni kum sa e. Heikumna nrui karapou, Satan ravsic twna samei hei tingkauh khou ruina nthau key kanmei ganv khou kandihmei nunc khang thu zaeng simei e da twmei hei Revelation chapter 12 verse 12 khou tei hylou e. Kalam thu Ravguangc ta nkhiakmei, heikumhmei simei rav tei tingkauh kandih khou ruina nthau key kan the. Tingkauh kandih khang thu zaeng gay the, tiki kandih khou bammei nunc khang thu, duipui duina khou bammei guay khang thu zaeng simei e twmei nthanna kumna hylou the. Satan rui kamei hei Ravguangc ma khou paap sw the. Heikum tina kamei ruina kandih mbaanv khou key dat lana kamei rui katuang guangcdic hei Ravguangc kumcna katuang guangcdic hei kasiamh thau the twmei ni kumna Bible rui dinc e. Mi kasiamh thaumei luan khou tei kamei ruina paap taanmei kumcna, Ravguangc lat liammei kumcna kamei ruina maansei nana tei ni paap ti taan the twmei hei aniu rui Genesis chapter 3 khou tei zauc e thei aniu how puni. Mi ki thu Ravguangc ruina maansei nana swna damclou reymei Adam khatni kaziap khang kapam khang damcloumei Eve ntumei kanei hei Eden pikuan khou Ravguangc ruina tiilungclou the. Kandih tuang kakaipouc sw khang Ravguangc rui kanei khou ngamv tiilou the twmei hei Bible rui dinc e. Kanei tei panty lungsingna lung khang ni Ravguangc rui suaihiamlou the. Heikumna Ravguangc na swna lungc bammei hei karau simei nrui karapou ruina kamaansei sw di khang, kathei lay di khang kamei rui nthiam the twmei Bible khou tei aniu ariu the. Heikumna kamei ruina ntumei khou tei mei tuang nrui karapou hei ruina neih khat Eden pikuan khou tei guangna than e twmei Bible rui hy e. Ntumei le, Ravguangc ruina Eden pikuan khou nai bammei thing bang guay khou ruina kathai hei tu nuh mak ge twna dinclou saloumei nai bu cho twna ntumei khou tei than the. Ntumei ta ryandaw the. Guay, mi tuang pikuan khou naimei tingthai guay hei thu tu nuh de. Kum tiki kachung khou naimei tingthai tei thu tu nuh mak ge twna dinclou e. Kahi sin kahi nuh mak ge tu e. Anei rui tu rap e tw thei thu thei puni the twna kadihlou the twna ntumei ta ruina nrui karapou khou daw the. Nrui karapou ta rui tabui sa bo, kiu rap mak ge. Nang neimei tei tu sini thei zat ni tu mak ge. Nang neimei tuang tingthai tei tu thei, Ravguangc kamei kum puni di the twna thay lana tu riu twna salou tuang de twna nrui karapou ruina ntumei khou tei sa the. Kummei ganv khou ntumei na, ntumei ta ruina mei tuang tingthai tei zauc lana how gay the, khatni tu gay puni the twna kalungning khou ninglou the. Heikumlouna nrui karapou ruina ningting pat puni the, rak pat puni the, thay pat puni the twmei tei salou tipi zaeng khou ruina, kamei hei, mi tingthai tu ta di kam gay ni cho, ningting pat ta di gay ni cho twmei tei ninglouna, ntumei ta rui mei tuang tingthai tei tu the. Tu lana, gaanvmei Adam khou ni kamei rui tii the. Gaanvmei Adam ta rui ni tu the. Tu rapmei ganv khou tei, kanei mik rak pat the. Kanei mik rak patmei ganv khou kanei pumc hei paliu the twmei kanei how pat the. Kummei ganv khou kanei meic zakmei thay pat the. Heikumna kanei rui tadut nui tei, hui kariulou lana suai the twmei Bible rui thanna tiilou e. Kanei suai lana kanei heng kamv the. Neih khat tu Pu Ravguangc ruina, mi tuang Eden pikuan khou tei, chu rih rihmei tuang, pualiu rih rihmei tingzin akhat khou tei Ravguangc ta ruina mi tuang Eden pikuan khou tei, tankuay guangmei ganv khou tei, kanei hei, chu la thina, thay la thina, dup the kanei hei. Kummei ganv khou Ravguangc ruina Adam ta kawna sa the. Adam, nang tabui twn bam tuang cho twna thanmei ganv khou, Adam ruina daw the. Ravguangc le, ai khou bam e, ai zak the twna, pingna dup bam tuang the, kalam thu ai paliu the twna sa tini. Kummei ganv khou Ravguangc ruina, nang ta thow paliu e twna sana cho? Nang ai rui tu riu twmei tingthai tei tu thina cho twna Ravguangc rui Adam khou than the. Kummei ganv khou Adam rui sa the, nang ruina damcloumei, apammei khang damcloumei ntumei kamei ruina, tii puna ai tu the twna daw the. Kummei ganv khou Ravguangc ruina, ntumei khou tithan the. Ntumei le, nang tabui khang heikumna sw bam tu cho twna, Ravguangc ruina samei ganv khou, ntumei ta rui daw the. Nrui karapou ta ruina, nthiampui zaeng khou ruina, ai tu tin the twna daw the. Heikummei ganv khou tei, Ravguangc ruina, kanei hei, kanei tuang paap taanvmei kalat liampui zaeng khou ruina, mi nungc ta ruina, maansei nana nunc guay hei, paap taanv the. Mi nungc ta ruina, kadilou the, nangnei ryanra puni thi de. Nangnei kandih khou ryanrana lungc puni thi de twmei kadilou the. Khatni nangnei hei taniang khou ngalanc khou datna thei puni the twmei ni kumna kadilou the. Heikumna Ravguangc ruina kabaanv siam kungmei akhat swna damcloumei Adam, maansei nana pui twna kawna Eve tei Adam ruina Eve twna phuaklou the, ntumei tei hei. Adam khatni maansei nana pui Ip kanei ruina, maansei nana reymei swna paap talou the. Ravguangc latliamlou the. Heikummei zaeng ruina, nsei nganvna, maansei nana guay hei Ravguangc ma khou paap phukmei maansei khat swna lungc bam tuang e twmei Bible rui kumna dilou e. Kummei tiki Ravguangc rui thu, maansei nana hei kalatliamna paap khou theihmei khou keylou kamei tei, akum e tui ti thu, thuak palou da ni cho twna, Ravguangc ruina, katuang ringh bam tuang karaeng raengmei tei, ringh bam tei ngalanna tii dat khang maansei nana khang hei twna, salvation plan tw e, English khou sa thei. Heikumna ringh bammei tiilou damei tuang karaeng hei raeng nei kumna bam e twmei Bible bam guay khou aniu how the. Mi kiu thu, Old Testament ganv khou, Bible khou aniu rui zauhmei ganv khou how e. Maansei nana tuang paap hei kuaklou nuh khang rui, lauzu katna, mei tei guay katna, suzauh katna, zei katna, rav khou kumna kalumna bam khwan e. Mi kalummei tuang pary tei thay khou tu tei Hebrews chapter 9, verses 6 and 7 khou tei hylou e. Muhzwng hamei tei, nkauh liangmei muhzwng nunc ruina, paap khang rui zei kat re twmei hei, mei khou tei aniu riu e. Heikumlana, Hebrews chapter 10 verses 4 khou tei ni kumna hylou e. Blood of sheep and animals cannot wash away sin, twna kum salou e. Lauziu tuang zei khatni ziu tuang zei, guay tuang zei, khouringh khouna tuang zei twna, maansei nana tuang paap hei cham than ngam mak khe twmei hei Hebrew chapter 10 verse 4 khou tei kum than hylou the. Heikum pui zaeng khou rui na, Ravguangc rui na, tabui sw e tei thu maansei nana tuang paap hei kuaklou nuh khang, maansei nana tei hei ringcsuangmei ta kumna tiilou nuh puni cho twmei tuang, katuang ringh bam tuang karaeng raengmei theilayna, Jisu Khrista hei maansei nana swna kaipuanclou the twmei hei Bible rui kumna dinclou e. Jisu Khrista rui na paapmei guay ta thuk patlou dat khang rui, kandih mbaanv khou maansei nana swna kai lung e twmei hei heikumna aniu rui how the. Mi kiu thu, Jisu Khrista rui puanhmei hei maansei nana, mbaanv tuang maansei nana ling hamh mak khe kamei. Bumaengh Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan khou rui puanhmei na the kamei hei. Heikum tei pui zaeng khou rui kazanc hei ni, Emmanuel, hamh mak ge thei Messiah twna kaw e twmei Bible rui na heikumna aniu khou dinclou bammei ti the. Mi kiu thu aniu ta lungcduangloumei Ravguangc hamh mak ge thei kamei hei thau luploumei Ravguangc na twmei hei heikumna kazanc hei dinc e. Heikum pui zaeng khou rui na, Jisu Khrista hei puanc guangmei hei, Bible tuang history theilayna, Abraham khou rui na guangc David nganvmei tuang kakhunnaimei kin hei ruhna padeih e twna sa e. David khou rui na Babylon guangc bangc swna, Ravguangc nac nunc, Israelmei nac nunc rui na David tuang guangc kin khou rui na Babylon guangc kin nganv khou hei kin ruhna padeih nai de re twna dinc e. Heikum dat lana, Babylon tuang guangc, Babylon tuang bangc sw bammei ganv khou tu rui na Jisu Khrista puanhmei nganv khou hei kin ruhna padeih nai e twmei kumna Bible rui dinc e. Heikumna kin kin hei Ravguangc rui na maansei nana tei hei gaeklou zaylouna, takum e tui ti thu, ringcsuangmei tiilou dat ni na ni cho twmei kumna, katuang ringh bam tuang karaeng raengna, ringh bam tiilou dat khang rui twna karaeng raengna kumna bam khwan e. Kummei ganv khou, Jisu Khrista rui na guangna theiclou nimei hei, Jisu Khrista rui na maansei nana swna kaina lungclouna paap khang theiclou puni the twmei hei, tingkum ching khat phey padeih hu khang rui na Ravguangc tuang latkaeng khou dinc kasuaklou e twmei hei aniu rui how e. Mi kiu thu, Moses rui na Israelmei nac nunc guay ta zaylouna, Babylon tuang, Egypt tuang guangc baanc khou rui na thuak patlouna ta bammei ganv khou, Israelmei nac nunc guay rui na Moses khou, kummei tei Moses tuang Ravguangc, ringhmei Ravguangc ta pian makna khuiraeng swna bammei ganv khou, Ravguangc rui na Israelmei nunc guay ta riaplou tu swna nrui hei mpat keyna, Israelmei nac nunc guay ta nrui rui kaipui ganv khou maansei peyna thei the twmei hei Bible khou aniu how the. Mi tei John chapter 3 verses 14, 15 khou tei kumna how e. Ravguangc rui na Moses khou tei thing kaitiang ruc khou tei nrui tei thaengc thaulou tho. Mi khou tei lwmna zauhmei guay ta rui na nrui rui choulou sini ringdammei sw kan diu, twna Moses rui saloumei ganv khou, Moses rui thing tiang ruc khou tei nrui tei goulou the. Kumna Israelmei nac nunc guay rui na lwmna zaucloumei Israelmei nac nunc guay tei nrui rui chou sina theih mak kan e, ringhmei laa tow dat kan e. Kalam tu Israelmei nac nunc guay rui na Moses khou samei ganv khou, tukumna sa bo, aniu nang tuang Ravguangc khou aniu guay maanlou kan the, khatni nang lat piu mak kan the. Heikumna Ravguangc rui aniu ta riaplou the. Ravguangc rui aniu ta kalou dat khang nang rui, Pu Ravguangc khou kalumlou o, twna samei ganv khou, Moses rui Ravguangc khou poulou datmei ganv khou Ravguangc rui na, mi hei taanc pat ro, twna sa tabui zaeng khou Moses rui na thing tiang ruc khou tei nrui goulouna, mi hei zauhmei guay rui ringhmei laa tow kan diu, twna samei ganv khou, Israelmei nac nunc guay rui mei tei zauhpui ganv khou nrui rui chou sina theih mak na ringhmei laa tow kan e. Mi tei Jisu Khrista rui na kandihmei paapcmei nunc khang rui zei keyna theihlou nimei tei lian tuang e twmei Bible ruina hei kumna aniu khou dinclou e. Ai the, Jisu Khrista hei maansei nana maan kamei maansei nana ta thuk palou dat khang rui kamei na de, Ravguangc ruina kandih mbaanv khou damduatloumei twmei lam khou tei aniu rui kumna zauc the. How puni, Acts chapter 4, verses 10 le 12 khou tei aniu zauc khou, mei khou tei kumna hylou e, ganv khatna khou sini ringh bam mak ge twna sa e. Maansei ganv khatna khou sini ringh bam mak ge. Tingpuk bangc khou, ganv khatna zanc khou sini guloumei laatow khang tiiloumei mak ge twna sa e. Tingpuk kandih bangc khou, maansei ganv khatna zanc khou sina paap khou ruina gulou datmei laatow khang maansei ganv khatna zanc khou sini tiiloumei mak ge twmei Acts chapter 4, verses 10 and 12 khou tei kumna tanna hylou the. Jisu khou lwmlouna guangmei hamh mak nga, ganv khatna khou sini ringh bammei mak ge twmei kum Acts chapter 4 khou tei kum aniu how the. Hei kum dat lana 1 Timothy chapter 2, verses 5 khou ni hei kumna hylou e. Ravguangc akhat nai e. Ravguangc khatni maansei nana kakhou guat swlou nimei akhatna nai e. Kamei kiu thu Jisu Khrista e twna sa e. Maansei nana rui Ravguangc latliamna paap khou keylou the. Paap zaeng rui theihmei ariu the. Maansei nana tuang bumaengc hei ringcsuangmei tiilou dat khang maansei ganv khatna nai e. Ravguangc khatni maansei kakhou guat swlou tanmei, mediator tw e English khou thu. Mediator swlou nimei, guat swlou nimei hei ganv khatna nai e. Mi khou thu Jisu Khrista e twna sa the. Kummei zaeng khou ruina nsei tuang, mi tuang gaychamv tuang episode number 1 khou meic gaymei rui thay chamlou nimei thu, Jisu Khrista khou lwmloumei hei, Jisu Khrista ta laaloumei, katuang latdyn piuna lungc bammei guay ta Christian twna kaw e twmei hei the. Hei kumna Christian twmei hei, sei aniu rui pac khe kamei tuang Ravguangc tuang ringhmei lat Bible khou rui dincloumei theilayna, Christian twmei hei maansei rui kasiamhmei tuang kachap kariak hamh mak ge twmei aniu rui thay e. Khatni mi aniu thay ni nai tw tuang e. Christian twmei thu ringhmei Ravguangc Jisu ta laatowmei. Christian twmei thu ringhmei Ravguangc Jisu theilaymei. Christian twmei thu ringhmei Ravguangc tuang ringhmei bumaengc panty laatowmei nunc ta Christian kaw e twna Bible ruina nthanna aniu khou dinclou the. Hei zaeng ruina seimei tuang gaychamv twna kawmei tuang program khou sung nsung tuang television zauclou bammei maansei kathuicna khou ai rui sa dat ni e. Mi khou thu ringhmei tuang Bible ruina hei kumna nang aniu khou ditmei tuang de. Mi maansei nana tuang ningting khou rui ditmei thu mak ge. Kummei zaeng khou ruina mi tuang program zauclou chuloumei maansei guayna khou katang guang datmei tuang episode khou ariu dat mak sa, Jisu Khrista khou rui, Jisu Khrista zanc khou rui nchunzaekmei naimei sw diu twmei hei meic guaymei khou kadihmei tuang the. Amen.